Hello ripengrang, namtokengama? Somai dongjaenga da·ororo video na·simangna tariatna. Dikdiksa na·simang baksa golpona siktahani giminsa walni somai ong·genchim ong·oba. Light teng·atik ong·brejani gimin andalin nikaiamo. Jeba ong·china na·simang baksa golpona sikani gimin ia somaio dikdiksa somaiko ra·e golpoatna gita kusi ong·benga. Uni gimin mingsa da·ororo ong·o bosturangko nie na·simang angni question ka·anirangna aganchakgenchim ong·ode na·simangko mitelbegen. Ian rakbegipa questionde ong·ja ripengrang, na·simang chanchiarina nanggipasan ong·aigen. Indiba angni questionna answer ka·engon na·simang name dake chanchiesa aganchakbone ripengrang. Acha, da·ororo me·chikrangni, no, da·ororo jikgiparangni segipana simsakani ba ka·saani namgipa cholon bewalara ba gunara mai dakgipa gunrang ong·engachim, na·simang iako angna answer aganatgenchim ong·ode, sakantikon mitelbegen. Pil·e aganattaina, da·ororo jikgiparang setangtangna simsakanio namgipa cholon bewalrangara, gunrangara, mai dakgiparang ong·engachim. Na·simang iako comment-o ka·e, angna answerko aganatpagenchim ong·ode, sakantikon mitelbegen.